ꓮꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓯ꓿ ꓓꓯ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓙꓶꓻ ꓓꓰꓽ ꓙꓶꓻ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓯꓹ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓠꓴ꓾ ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ꓿ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓥ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓠꓴ ꓪꓽˍ ꓡꓳ꓾ ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓪꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓓꓯ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓔ꓾ I am happier than you ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓡꓳ꓿ I am happier than you. ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓪꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ I am older than you ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓪꓽˍ ꓡꓳ꓿ I am older than you. ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓪꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓠꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓐꓬꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ I am more beautiful than you. ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓐꓬꓽˍ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓘꓶꓻ ꓓꓽ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓟꓽ ꓧꓪ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓐꓬꓽˍ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓓꓴˍ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓧꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ I am more beautiful than you ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓠꓴ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓪ ꓜꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ I eat more than you ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓠꓴ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ I eat more than you ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓝꓮꓲ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓥ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓠꓴ ꓜꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ꓿ You eat more than I do ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓥ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓠꓴ ꓜꓽˍ ꓡꓳ꓿ You eat more than I do ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓝꓮꓲ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔ ꓓꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ This video is more funnier than that one ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ This video is more funnier than that one. That one ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓢ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓖꓳ ꓢ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓟ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓟ ꓪ ꓜꓲ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓔ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓽ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ He is taller than his father ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ He is taller than his father. ꓥ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ꓿ He likes you more than I do. ꓥ ꓓꓯꓽ ꓢ ꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓽ ꓥꓳ ꓠꓲ꓾ He likes you more than I do. ꓥꓪ ꓠꓯ ꓥ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓴ꓾ ꓥ ꓓꓯ ꓢ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓟ ꓒꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓽ ꓡꓰˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓿ My shirt is whiter than yours. ꓥꓪ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓟ ꓓꓯ ꓢ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓟ ꓒꓴˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯ My shirt is whiter than yours. ꓝꓮꓲ ꓓꓵꓽ ꓟꓬ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓶ ꓓꓰꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓘꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓛꓬ ꓓꓯ ꓢ ꓫꓸ ꓔꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓔ꓿ Aki is shyer than Acha ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯ Aki is shyer than Acha. ꓮꓸ ꓛꓬ ꓓꓯ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓘꓰ ꓫꓸ ꓔꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓟ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓫꓬꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓽ ꓫꓸ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓖꓴ ꓠꓲꓽ ꓫꓸ ꓟꓯ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓽ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓬꓹ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.